এমপি বদরুদ্দিন আজমল সাব, একবার আমার এক আতর একটু হুঙ্গিয়া 18 বার দাস্ত অই গেছে। তা আপনারা হকলে চিন্তা নাই, আসিবার কথা নি, বেমারি বনি গেছে। আমার বিরাট কষ্ট অর, পারফিনিকে কে মাখছইন জানরাম না। যদি আপনে সামান্য হরি উরিয়া কুনুখানো বই যাইন, তে আমার অবশ্য কষ্টটা অইতো না। চাইর জন দেওয়ানা খালি হুজুর লাগে, হুজুর হুজুর। কিন্তু যদি কও, "অনু তোরা টেকা দেও রে, হামুকো লাখান গাইট মারি দেও।" আর দিন না। ইবার দেওয়ানা আমার, আর যা সেলফি লইলা। একটা গিয়ে মায়ার ফরমান দেখাইতো করি, যদি 10টা টেকাও পকেটখানো দিয়া কইতো, "অগুদি চা খাইও।" সারা হুদ্দা। আসিও না, শরম লাগে না নি? শরম, আপনারা ইনু একটা মানুষ যাতে 10টা টেকা দিয়া কয় না যে আপনারে মায়া। অনু আমরার ইন্ডিয়াত এই অভ্যাস নাই। মায়া আছে কেউররে, অন্তত আশপাশ একটা মায়া করবো। আস্তাটা বাংলা হুদ্দা। কুনু মানষে এখন অবধি পর্যন্ত কইল না বুলে, "হুজুর, অউ 10টা টেকা নিও, আপনে চা ও একটা খাইও।" ও খালি গালর লগে গাল মিলাইয়া লাগে, চুমায় বুলিব। না, না, এখন তো আরো বেজার। থো। যাও রে বা, একটা কথা অই, আরো বেজার লাগাইছে। না, থো না, এখন সব গেলে বাদে যাইতে দিবা তো। একটা কথা কইলাম। হেদিন সাতটা যে সাতটা, দরবস যে দরবস। দরবসও তোরা পরীক্ষা করবার লাগি কইলাম, এখন তো চান্দা উন্দা শেষ। বিরাট চান্দা করছি, দেখি আমারে মায়া আছে নি। দেখি আমি ভাবছি 100-200 দিবা, দেখি 1000 টেকি নুট বাক্কা কয়টা দিলাইছি। বাদে আমি মাদ্রাসাত দিয়া গেছি কি? লাইভও দেখছো না, আমি মাদ্রাসাত দিলাইছি। আমি ইতার কাঙ্গাল নায়। আমারে যে অত মায়া, মায়ার একটা, ঈসা পীর না মুসা পীর, সবসে বড়া পয়সা পীর। হারাম করি কেউ দেয় না। আচ্ছা, যাই হোক, ইনুর মানষর মায়া আছে, দিবা অবশ্য, আমি পাইলিছি, আলহামদুলিল্লাহ। আমারে দেখুন দিতায় এখন মাদ্রাসাত দিলাইবায়, ঠিক আছে? আমার ভাই অকল, আমি, ওয়াজ আরম্ভ অই গেছে, প্রত্যেক আলিম অকলে ওয়াজো দেখইন জানি লাস্টে কইবা, আর ভাই অকল, মাই অকল, যুবক অকল, তা কইয়া লাস্টে কইবা, আর আমার পর্দার আড়ালে থাকা মা ও বইন অকল, কইন না নি? যারা পর্দানিশি, যারা তুড়া তুড়া অইলেও, কম অইলেও, বেপর্দার কিছু আছইন না? না থাকলে এখানে এই গেটো আর সিলেট ওই বিড়ি ইতা ইতা খায়। তে আমি এরারে আর ছাড়ি না, হেরায় যদি ছাড়ইন, আমি লগে কই, আর আমার পর্দানিশি মা বইন অকল আর বেপর্দার মা বইন অকল, দইও বুলি। এরারে যদি হামেশা খালি সাইলেন্টো রাখো, তে এরা ওলা উদ্দা করি বলেন তা। মাত বুঝছইন নি? ই মাত ইখান খেয়াল করি হুনউক্কা। আপনারা জাগা ফাঁক থাকলে তুড়া তুড়া আরো আগুয়াও না। এসকে দুলুল্লাহ অখন ডাটা অইয়া উবাই দিছইন। তুড়া তুড়া জিকির করো, আগুয়াও, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ। আরো জোরে, লা ইলাহা। একজন আরেকজনর উরো উরো বইরাও, তেবো জাগা করো। হুশ করো, বেরো, বাধা নাই। তেবো আগুয়াও। মানষরে একরামুল মুসলিমিন করো ভাই, ঠান্ডার দিন আছে। কমাইয়া হাসো, আওয়াজর, আসির আওয়াজ কম দিও, গুনা অইবো। আমি এখনো তো একবারও আপনারার সামনে বড় করি আসিলাম না। আমি ইখান কইরাম না। কোরআন হাদিসে যেলা কইছে আমরারে, নবীওয়ালা তরিকায় আনা আওয়াজে আসিবা, ঠিক আছে? মজলিসো বেয়াদবি অইবো। ও এক হুজুরে কইছইন, "আলী আহমদর কাম আর কুন্তা নাই, খালি আসানি।" আল্লায় তানে বুঝর তৌফিক দেউক। আমি যে মজলিসো যাই, মানষে কানতে কানতে দেওয়ানা অইন, কউক্কা সুবহানাল্লাহ। ইটা তান বুঝর কথা, বাংলাদেশর। আমি ইরা তান বুঝর কথা, আপনারা খবর লইয়া দেখউক্কা। ইনশাআল্লাহ আমি প্রত্যেক ওয়াজো কই রে বা, কোরআন শরীফো আইছে, বড় করি আনা আওয়াজে আসিতায় না, আনা আওয়াজে আসিও, মুচকি মুচকি আসিও, সওয়াব অইবো, ইখান হুজুরে হুনইন না নি? আল্লাহ তাআলায় তানে হুনার তৌফিক দেও, আমিন। আমার ভাই অকল, আপনারারে আর জাগা দেওয়া যার না, যাইন যে ভাই, আল্লাহ হাওলা হাওলা উবাক্কা। আর বেপর্দার মা অকলরে অউ কারণে হারাইলাম। আল্লাহ তাআলার কোরআনে করিম পড়িয়া থইছি, হাদিস পড়িয়া থইছি, হুনবা, তুড়া বাদে আলোচনা আইবো ইনশাআল্লাহ। অনু নাট এগু যদি লাগাইল যায়, মুরাই মুরাই, মুরাই মুরাই, খান্দা তাওয়ার বাদে এক মুরা বালা করি রেঞ্জ দি দিলে অই যায় না নি? তে আমি যা পড়িয়ে উড়ি থইছি ইনশাআল্লাহ, কিছু মাতিলাই আরো তুড়া রেফারেন্সে মাতিয়া, আর লাস্টে এক মুরা দিমু, সারা কোরআন হাদিস এক মাতো হামাই দিব, অইবো নি? সময় একেবারে কমি গেছে, আমি বহুত দূরই যাইতাম, আল্লায় নিতা। আমি বড় আশা লইয়া আইছলাম, যাই হোক, ইতা বেশ সময় গেছে, আমি ইতা আর কইরাম না। আমি অউ কারণে আমার মাতর ওয়াজর গড় গঠন বুঝরা নি। এখান পয়লা কথা কই, এখন যেলা আপনারা ফাঁক মারি বইছইন, হে ইরি ইরি বিন্না চাইয়া হামাই গেছে মাঝখানো। হে হামাইয়া চাইবো, হে সারা দেখের তো মৌলানা আলী আহমদে কুতা আয়াত পড়িতা, হে আলিম, হে মেসাব, বহুত বড় মেসাব। হে দেখবো তাইন যে গড়গঠনা শুরু করছইন, তুড়া বাদে আত উঠাইবা, আর মানষে দিবা কান্দিয়া, আর কান্দার লগে লগে আল্লাহ খুশ অই দিবা, আর আল্লায় জীবনর গুনা মাফ করি দিলাইবা। ও হে চাইও ইনু সাবধান, চঙ্গল মারবো, সাবধান। ইনু দিনায় হামেশা এখানে নমাজর ভিতরে গিয়া হে হামলা করি দে। ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين، إنه لكم عدو مبين، الذي يوسوس في صدور الناس। ইতা আয়াতর সারার বালা গড় গঠনে তর্জমা অইলো গিয়া, সাবধান থাকিও। ইগু কুল্লুম কুল্লা আল্লাহ তাআলায় দিছইন আপনার লগে ফিটিং করিয়া। কুন সময় চঙ্গল মারবো, কওয়া যায় না। আমার ভাই অকল, আমার বুজুর্গ অকল, ই কে পারফিন এগুনা আতর মাখি আইছইন, আমি তো বরদাস্ত করতাম পারি না। না, না, বাদ নায়। কেউর লাগি কড়া, কেউর লাগি তুড়া ঠান্ডা, আমার লাগি বিরাট কড়া অই গেছে। যেহেতু আমি দেহনুল ঔদ আতর মাখি, আমি কুনু সময় গাড়িত, বিভিন্ন গাড়ি চলিত, তো গাড়িত পারফিন থাকে। আমি হেদিন কইছি, "ড্রাইভার সাব, ইগু কুনু লাইন নাই নি?" বুলে, "জি না, ইগু অটোমেটিক।" বুলে, "তে আর আপনে আমারে লামাই লাউক্কা চাইর খাত।" আমি চাইর খাত লামি গেছি, এর বাদে আমি বেমার পড়ি গেছি।